Cina me. La Priansa. Dia mau pada betul. Mai ba eda ari doang pake persiapan pa ana juga. Ini waktu sementara lapangan pa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Cepe, cepe bola, Pak. Relu, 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 relu. Hanta, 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 tenang. Oke. Tenang, tenang, tenang. Ini, tengah. Tarik, tarik. Tenang, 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 Indra. Tahan kontrol, tenang. Suara, iya. Dorong, hei. Iya. Ai, ini kan nakal, bro. Oke, maju ka dende. Bola pulang. Hah? Bola pulang. Jadi kui. Bebo, wali patira. Halo. Ada berapa paksa, nari-nari, oi. Tio Rizky. Woi. Memang tidak logika 1-1 gawang tiga, Bos. Itu aja empat. Orang gagal, Bos. Bagus sih. Gagal, Dis. Jadi. Bro. Relu, hanta. Hanta. Latihan tarik. Hata. Tio kiper, Naga, tio kiper. 5 tahun nih. Di. Anjir, iya. Ruku pu sarumbu, Pak. Mantri mana ke? Pak, tidak kah? Itu. Cara perubahan apa ada? Tekal tuh, repel lah, lo, apa tuh? Tuh, itu pas itu. Lain. Pengen bentar. Pai la repel, pelan dete, au, dua mu. Dete, siap. Poda me da. Gagal. Hari ini. Ai, aka sa dene na mpa. Ai, kambali, Bang. Rapi ruku ira. Nggak ada pakai. Nggak ada pakai. Enggak ada pakai internet sih. Yang ini. Oh, video ko po. Tawa ka kilo ana. Tempo na. Mulai. Ncona re. Kamari ka. Dia bang mau kamari salah ya. Depan Honda dia, Honda Nana re. Honda Scoopy Nana. Doang, kami ya. Ake seroan, Mone. Mone, seroan. Enggak. Main nanti. Bang, cuma ada tiga ini. Seroan. Ada bonang putih. Ada bonang putih, Bang. Mana bola na? Hari pelatih deh. Pelaksanaan na ka. Rawi anu panu e. Taman. Pas lah. Woi. Pecuh hai. Atas sini te kumpa. Eh, galak ni. Dia bola lenga. Balik kagak. Coba pengen turun lain. Yeah! Ya, bagus. Terus atas. Jauh, jauh. Ya, bagus. Lupa, lupa. Kau di dana apa? Berak aja. Apa tuh? Berak, oi. Be, guru beri merongkor. Apa di sana? Enggak, Bang. Orang itu. Terakhir, Pak. Eh, si kone Pak, orang itu. Buangga, buangga. Bagus. Hei. Offside be re. Cek apa tahu re? Woi, woi, woi. Astaga. Nice. Ciwi, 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 ciwi. Bola kecil, ciwi, ciwi. Ya kita lah. Mata ma kai, jom, jom. Masih nomor 7 kali ini apa terjadi? Oh, masih. Nomor 7 kali. Tarik, tarik, tarik. Tarik. Lepas, lepas. Tolong bongkar. Jauh, aku sengah. Tene au ku jara ake ra mu. Kau naruh kiri itu. Iya, oke. Dia gagal. Pres! Relu, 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 relu. Enggak. Bencong. 14 kali. Mantan. Tenggo Ramos. Tenggo tu tau ro ranan. Bendera deh. Hengga, hengga aja, weh. Cadi, cadi. Cadi kai. Ora, bagus. Oke. Itu kejar. Ayo. Bagus. Lari, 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 lari. Rio kita ke. Deh. Deh, boy. Alah. Astaga. Ti rai. Ya guys. Ganti Babesi orang. Ganti Maduro. Rai, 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 tiba. Rai, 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 rai. Astaga. Rai, coba, rai. Bapak, bapak. Woi. Gol. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Cak ilik ni, nai. Rai! Rai! Boy! Rai. Anu gaun, gawe kian, gawe. Gol! Rai! Ai, da mai. Galas. Hengga kena. Sa'e ki, sa'e ki. Ora, harus bantu. Paki. Ah, dia mu. Oi, mati ora smoke, one re. Alah.